Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hiơ̆k pơngơ̆t ưh kơ hơđơ̆ng nhen thoi tơdrong juăt kơ đei lăm tơdrong arih hrei 'nâu, kơplah dôm tơdrong jŭm dăr đei tơplih păng ưh pă đei hơđơ̆ng bơih. Mă lei tơdrong arih hăm trŏ kơ hli tơrơ thoi kơ lu bơ̆n mơn 'bôh ưh? Nơ̆r Kră Yang bơtho lu bơ̆n athei pơm thoi yơ kơplah tơ'bơ̆p dôm tơdrong pŭ trăp lăm chăl arih? Năr 'nâu, năr mă 1 khei 3, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jennifer E. Jones, kơ̆l 'bai 'Nĕ kơ hiơ̆k pơngơ̆t. Iĕm 'nĕ kơ hli, ưh kơ hli kơ minh tơdrong kiơ ôh. Mă lei iĕm athei krao khan apinh 'Bok Kei-Dei wei lăng păng tơgŭm iĕm lăm tôm tơdrong, păng athei băt bơnê kơ Sư ling lang. Philip chăl 4 trong 6. Noh jơ̆ tơdrong apo pơm kơ inh 'brĕng iung đơ̆ng tep kơplah tŏk bŏk măng. Plei nuih pơpơ̆ păng gô tŏ sĕt 'mơ̆i na inh praih băt kơ inh oei tơ yơ 'nâu. Tơdrong apo noh nhen thoi tơdrong tơpă yan âu pơm kơ inh pơdơh tŏ sĕt 'mơ̆i na đei dui jơhngơ̆m thoi kơ hmă. Inh băt tơdrong apo 'bôh kơnê̆ noh đơ̆ng dôm kơ tơdrong inh hiơ̆k pơngơ̆t hli krê. Lăm tơdrong apo, inh mơn nhen thoi oei arih lăm tơdrong inh apo noh. Pơm kơ inh phiơl kơplah inh 'brĕng đơ̆ng tep păng mơn băt kơ noh jơ̆ tơdrong apo. Mă lei ưh kơ đei hiôk kơplah inh tơ'bơ̆p tơdrong tơpă noh jơ̆ minh 'nu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei wơ̆ lŏ bơih, inh oei đei hiơ̆k pơngơ̆t tam mă pơjao tơpă dôm tơdrong pŭ trăp kơdih ăn kơ Kră Yang. Bol tam đei mơn thoi noh ưh? Kư̆m đei đơ̆ng tơdrong apo dah tơdrong kơnê̆ ayơ noh truh lăm tơdrong arih, bol mơn 'bôh đon lui bol ưh kơ đei pran nhen thoi bol đei tơchĕng. Kơplah đei tơdrong tơchĕng thoi noh, lu bơ̆n huay kơ mơlâu dah ưh kơ hiôk kơ kơdih akâu. Yua kơ kư̆m đei, 'Bok Kei-Dei kư̆m ăn dôm tơdrong truh wă tơ'blŏk kơ lu bơ̆n oei đei hiơ̆k pơngơ̆t păng hli tơrơ lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n, păng trŏ kơ jơ năr bơ̆n kăl kơ pơjao ăn kơ Kră Yang. Yang Yêsu đei jet lu bơngai pơhrăm păng Sư hăm lu bơngai tơpôl lơ thoi âu: Iĕm tơchĕng dêh gah tơdrong arih, mă iĕm nŏng tơchĕng dang yơ gah tơdrong arih noh ră, kư̆m ưh kơ đei yua tơgŭm iĕm arih đunh 'biơ̆ hơyă minh năr ôh. Mathiơ chăl 6 trong 27. Sư jet thoi noh yua kơ Sư băt kơ kon bơngai lu bơ̆n ngăl hiơ̆k pơngơ̆t, thoi kơ hiơ̆k pơngơ̆t gô tơgŭm lu bơ̆n đei tơdrong kiơ. Lu bơ̆n tơchĕng khan tơdah pơwao hơlen, hơmet adrol mă 'lơ̆ng, na gô wer weh đơ̆ng tơdrong kơnê̆, păng pă đei tơdrong kiơ hloh kơ jơhngơ̆m bơ̆n. Mă tơpă, hiơ̆k pơngơ̆t noh tơ'bôh tơdrong hli tơrơ păng pă hiôk bơih đơ̆ng lăm jơhngơ̆m. Na kơlih kơ thoi noh ưh kơ đei ăn tơdrong 'lơ̆ng kiơ. Hli tơrơ ưh kơ ba ăn tơdrong arih 'lơ̆ng 'biơ̆ mă sư pơrăm lu bơ̆n đơ̆ng rim năr. Kơplah hiơ̆k pơngơ̆t, lu bơ̆n ngăl 'bônh kơ tơchĕng pơwao khan 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei oei hơdai lu bơ̆n. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei lơ wơ̆t tơ'blŏk kơ lu bơ̆n 'nĕ kơ hli tơrơ. Lu bơ̆n kăl kơ chĕp ba dôm tơdrong pŭ trăp noh pơjao kơ Kră Yang. Lăm kơthơ Philip chăl 4 trong 6 păng trong 7, 'bok Pôl pơma athei lu bơ̆n 'nĕ kơ hli kơ dôm tơdrong mă bơ̆n ưh kơ gơh pơm kiơ na athei krao khan. Iĕm 'nĕ kơ hli, ưh kơ hli kơ minh tơdrong kiơ ôh. Mă lei, iĕm athei krao khan apinh 'Bok Kei-Dei wei lăng păng tơgŭm iĕm lăm tôm tơdrong, păng athei băt bơnê kơ Sư ling lang. Thoi noh, na 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm hiôk huay kơ tơchĕng lơ tơdrong, păng huay kơ tơchĕng kơ tơdrong hli, yua kơ iĕm lui gơnang bơih kơ Yêsu Krist. Tơ̆ng bơ̆n gơnang kơ đon bơ̆n tơchĕng kơdih đĕch, bơ̆n ưh kơ hiôk ôh. 'Nâu ưh kơ tơdrong tơpă, tơpăt 'lơ̆ng dêh hă? Lu bơ̆n pơjao kơ Kră Yang tơdrong hli tơrơ bơ̆n, na Sư gô ăn kơ lu bơ̆n tơdrong rơnŭk rơnua. Kơplah praih kơ đơ̆ng tơdrong apo noh, inh pơih Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei hloi păng đŏk lăm Êsai chăl 26 trong 3. Bơngai bu đei đon gơnang đĭ tơdrong sư tơchĕng, Kră Yang gô ăn kơ sư hiôk hian lăm tôm tơdrong, yua kơ sư gơnang kơ Kră Yang. Nơ̆r Kră Yang đei pơlung jơhngơ̆m inh, pơm kơ inh jing hiôk, yua kơ inh băt ưh pă ăn dôm lu tơdrong pŭ trăp đei lăm inh dơ̆ng bơih. Na buăl kŭm thoi noh, lu bơ̆n athei tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, păng wă kơ tơdrong 'mêm hăm tơdrong 'lơ̆ng đơ̆ng Sư 'bĕnh blai lăm tơdrong arih lu bơ̆n rim năr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm kơ kon. Apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ đei lơ wơ̆t kon dan tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t păng hli tơrơ 'bĕnh lăm jơhngơ̆m kon. Năr 'nâu, kon pơjao đĭ kơ Ih dôm lu tơdrong pŭ trăp đơ̆ng kon. Apinh Kră Yang tơgŭm kon đei hlôi mơn tơdrong hiôk hian đơ̆ng Ih. Noh jơ̆ tơdrong hiôk hian hloh kơ tôm tơdrong kon hlôh băt. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơ eng, buăl oei đei tơ'bơ̆p tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t ayơ? Athei răk nơ̆r Kră Yang bơtho: 'Nĕ kơ hiơ̆k pơngơ̆t, rim wơ̆t buăl tơ'bơ̆p tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t păng ưh kơ hiôk. 'Bok Kei-Dei lu bơ̆n kơkuh noh jơ̆ ling lang mơ̆ng păng pŭ iŏk dôm tơdrong tơtŏk tơtăm lu bơ̆n. Athei apinh Kră Yang tơgŭm buăl ling lang mơn băt kơ Sư oei hơdai. Athei dan jơhngơ̆m đon tơchĕng buăl tơ Sư đơ̆ng rim tơdrong arih rim năr. Năr 'nâu, kơplah hiơ̆k pơngơ̆t, athei tơl hăm nơ̆r lăm Philip chăl 4 trong 6. Athei krao khan apinh 'Bok Kei-Dei wei lăng păng tơgŭm lăm tôm tơdrong, păng athei băt bơnê kơ Sư ling lang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.